Everyone, kumríksudung ngok YouTube channel sopé appíngém. Dékodin ika video bima:nam madung ako sirokopé arombo kupé émna hajaonam recipe ko nolukké agodo share ye, kapé bonai kaji ngo. Appíngéi bonai kinda, ekdom simple, émpigela bonoa poddhoti dé oino oino dak, odokké ngo kapé siro bonaila doka:ji édém ngo ajjouko léngkanye, kai ka:pé lai ngok video sém. Odokké last ka:bilang, odokké ka:la aimílo like, share, subscribe bilang, odokké kai ka:pé lai video sém. Ngo begena pitika moye, tulang yongela begena ba:dung. Ba:la aikabong sé, odokké asik dém serpak poye supak. Sok logot do lagiye supak piyaj, mírsí, odokké take, talap, odokké apí ako. Odokké ngo supak ajjo ajjopé sém tukura tukurpé gat. Aru hubida dém pegatsumílo aidak, sém pegatpé lagidak émna. Édé tulang dém gorom gela supak lígdung piyaj, take, talap odokké mírsí démsin supak líglígdung. Odokké ajjouko bhaji gela supak so lígye begena dém. Begena sém líglígdung, odokké aiyopé milai lígdung. Simple dak, appíngé sém bonai kinda, émpigela bonoa poddhoti dé oino oino dak. Supak ngo sémpé siro bonaika. Séko séko sémpé bonaila dokítan comment kílangka, odokké séko séko bonaila sémpé dokíma:ji bonaila dokang kílangka, aipé doppodak. Kom homoilo sém bonaila dola:dak. Sé aikangabo. Sém no ruti kokkisin dola:dak, odokké apin kokkisin dola:dak, siro ngo apin kokki doka. Odokké video sé ségobong. Video sém kapé ka:dagan comment ko bilang appíngé, bye.